Diggo waama digge beetote, waama diggoona 2018 maare natti waage woye mashqare baarooch shaggitote shuchetina'o ade dabbechina'ote. Kafi Televizhiinoochi and gooro bedaa haaneena'on yecha giddeton, haaneena'on giddii beetto shinaatooki hagemmota Saamu'eel Qoccittaane. Kafi guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadi 2018 maare natti dameroona mashqare baaroon naboo tuniyoona ubbe kittinne gibene dabbechina'och waama shaggitote immi gallaame qaate wochoone beshitone. Inde qeejjechino bo wochoona mashqaro no doono Yesuus Kiristoosi ashi bushiisho ubbich yoodde bi qitimmoch beddaahe bi qelloon beshi bi immona shunoon bi bekkiit hinnoone itone. Ebi mashqarooba bekket Yesuus Kiristoosichi wodiyoon shunoona iberoon timoo tuniyoona noonna noonna shunoona degeyo qaawihe itone. Damere baare gooroch baach tuniyaanoon no beemi gooroch shunoon bekkiyo qaawimmo tunoono malletetone. Ciirocheno baaro diggecho iiwechona ubbe kaattona diccicho bi tunemmoch bo gallaame qaate wochoono beshitone. Waage baaro nuggusho ashi bushoch shunoon bi bekkiit gommo shallige beetona ooge biishecho tunoon Kafi guude taate inde ceekkechinona Bilxiginne Paarti gatte koore kechulleeno doono Axinaafu Hayili gettitone. Doono Axinaafi ubbe kittinne gibene dabbechina'och waama diggoona shaggitote immi bo gallaame qaate wochoon beshitone. Waage baaro kittinne gibene dabbechina'ona ooge biishechona qeeci hinnoona ooge beet baareena'oche ikko tunoon biriichi ebi baaro ubbe kittinne gibene dabbechina'och diggechona shunecho bi tunemmocho bo qaaton shakkitone. Masqalo nuggusho Yeeri ashi bushoch shunoona maariyoon bi bekkiit ooge biishechone itone. Macco ebi baaroon bi oogimmona doyet ikkittinoona ibaare qocoon bi kuphiyemmocho koore kechulleeno doono Axinaafu Hayili shalligichitone. Gujje ministeereno Dokter Abiy Ahmed waama kittinne gibene dabbechina'ona baare beet mashqare baaroch diggoona shaggitote immi wochoon beshitone. Qoccito Gaawi gujje ministeerenochi wochoon dabbimmommon giddiimmone. Kittinne gibene dabbechina'ona baare beet mashqare baaro shalligemmona ibero duukke echiyaano tuno xiishihi. Mashqaro duukket xaa'o geppo tunetoni. Duukkiti asheena'o mashqaro keyaachemmocho shiccitina'oni. Ikkikke gibene dabbechina'o boono gibenoon kuxxitina'oni. Gooro xuqqibe ammimmona duukkitina'o dambittinoon daneto boonoch shaaha emiritina'oni. Duukketi mashqaro aalle kiino baach tuneton shaahitoni. Kupphe ibere qaawechi asheena'o buttoon hidi aallii beetina'ona gudoon tiijji beeti asheena'o waammona mashqaro bi duukketoche kechi. Ibero qere echiyaan beeta gooro shaggiye. Buttoon xallay malleton kotihi. Emiroon qufooyichoomon haatti iberoon xaqqooyichoomon gutii bekki. Tophiyechi ibertino eboomoni. Baakke wurinochi kuuho hare aabe keyon bayachi. Yofiyofe qoshe yaggeyo aabe bekkon qerachi. Ebino getteba okkinno yibbaateba aabe keyo echiyaachi. Tophiyechi ibero mashqarooyichoomon koote moyon neexxi gonde moyon xallay ubbe moyo tateta bekkemmoni. Qochitina'o boono afoono beeggemmina'oni. Dambaa beechi boono beeggitoomon deshi tunaachi worganemmina'oni. Tophiye dico afisha demmoch tookki qiiccemon. Eni nato Tophiyechi bekkoo keya nu ciinnemmo tune. Tophiye bi bushishochi qiiccoona oogita ubbe abi beebu. Hallito bi maccoona biinnon diirba. Kelli 16, 2018 maare nato. Tophiye Ortodokse Tewaahide baare kexi qeeci hinnoona oogiya beet baareena'oche ikko mashqaroona waage baaro tunoon gibene niheena'o gettitete. No shuna'e Biruktaat Birhaani mashqare woye waage baare amittinoona gaacon beqqimmona gibene niheena'on ibbaatiyona dabbimmommon qannayita. Tophiye kittinne gibene dabbechina'och mashqare baaro ooge baarone. No ibbaatit gibene niheena'o mashqare baare kiino amo shaahiye immoch dabbimmon itete. Mashqaroo getta no ibe gaata mashqaroo, kittinnechi malletone, kittinno muloona gette beeti hiinoche mashqaroona yeshe'i waati hiinoone beeto. Ebichi mashqaroo no ibe gaata, mashqaroo Ayhudeena'ochi shalligoochaana woyeena boono ciinnimmona, mashqaroo gette bee gaata gaayeena'o, boggechina'o, boonoshi kakke beeti mashqaroone Ayhudeena'one, Ayhudeena'o ciinnimmoochena getone, mashqaroo ibe gaata hayloona wurdeto giddi beeti mashqaroone. Wotta no Doono Yesuus Kiristoos waane, no waammonoche, no Doono Yesuus Kiristoos mashqaree toommooch kakke'ine bi ashi bushoon wodiito. Ebi mashqareechi cooniyoon ariibeeniye no Doono Yesuus Kiristoos mashqaree toommooch kakkoyich, mashqaree toommooch cooniyoch, mashqaree toommooch yulloyichoche, bi shalligoona daaggi'ina, mashqaree toommo kakke'inoon bi wodiito getone. Mashqaroo no ibe gaata, no Doono Yesuus Kiristoos mashqaroon, mashqaree hiinoon bi tiijji beegoota, bi kakkiyaan beechina, mashqaree toommooch bi kakkemmo tunoon bi dabbechina'och gettii beene ciiroochena, bi shuunoo ciichi'ina mashqaree toommo bi kakketo getone. Ebi amoone, Maxaaf Qidduusoochana, geene Maxaaf Qidduusoochana, Zehilqu mi'raafo yaa ikko yiixiyoche jammari'ina, Muusiyoche barahooch naasoona shuuneeti xuuree toommooch dingere malletoon shuune'ina, dingeroona kuppe'i qitit asheena'o are malletoon ciinni'i, boonoshi wodoon, no Doono Yesuus Kiristoos bi timmirtoochenoche tiijji'ina, Muuse barahoocha dingeroon kaqqa'a, naase dingeroon bi kaqqamoomon, ashi bushoo wotta eboomonoche, mashqaree toommooch kakkemmone, i'i bi tiijjiti, bi ibbaateti, bi dojjiti timmirto beete getone. Wodde kaalloon ebi hiino tiimmona, amoonani dingeroona no Doono Yesuus Kiristoosinichi mooyo aabicha yeshehe, ibeeti ikkikke echeena'o, no kittinne maneena'o waane no, no baare kechi daggoocheno tii beeti mooyo beete getone. Ebi amoone, Muuse Iziraeele hizbeena'on, Iziraeele macceena'on, Gibxe guuchittinooche kichi'inooche, boono shawooch, Iziraeele shawooch, bi yaabi daammi beetena, barahoocha Iziraeele hizbeena'o woyena macceena'o shaace heete, shachewe heete, Yeeri toommooch, ebin akka noonno shawooche kicha'a, ini maa yaalli bootooch, u yaalli bootooch deewa'a noon wuxooch beddenne, ina Muuse toommooch tii heete getone. Boono tiimmona wotta Yeeriyoche dingeroon daaggi bi getena, are dingero, ishi Iziraeele hizbeena'on, woddeena'on kuppi wuxite. Ebiyoche, ebi amoone, maayoone, ala Addaamina Heewaanina wotta dingeroona boonoshi dacheetoche, maayina boonane. Balase maayina boonane. Yeeri gettiton qajjichina, sheexaano dingere gooqqoo tahe'ina bi getena, sheexaanooch hajje'i sheexaano gettiton waaye'ina axaaxe guuchittine xephoochoche ashi bushoo yagite getone. Ebiyoche men are dingero wotta barahoocha Iziraeele hizbeena'on kuppi buuxito wotta maayina boonane. Maayo mucce'ina Yeeri toommooch boonoshina, boonoshina guuqqeeti qoodoochiye. Dingero wotta barahoochena ashoon kuppi buuxito getone. Ciirocheno bulli macce kuxina'och waama diggona shaggitote immochon beshitete. No shawee toommooch Yeeri bi diggoon bi kindiyeemmoch, no shawee toommooch tii beeti ginoon aqqire taatoona bi maccoonon bi shuuniyeemmoch, Yeeri no shawoon, shawooch beeti gonde biiyoon bi tiijjemmoch, bi mashqare hayiloona, bi mashqare oogittinoona, ebi no shawooche biiyoon bi tiijjemmochoche, no bulliyolla, no baari baare kexoocha, no beeti beetoocha, no coroota beet aabooch, no baare kexoon no kucee beet aaboochoche, Yeerich no mullooche tiijji'ina, Yeerich shuunoon shalligi beechoche, corooto no qaawiye, ebichoche, andoona waama diggoona 2014 maareenati no mashqare baare qaabooch bedditote diggee baaro itto bullich tune beya ana taach beeti qaatoon giddi oogicha galleto. Mashqare woye waage baaro showe ikkittinoon kuphiye qanna ooge heenechone getona Addi dubbiye qeejjo archite. Dubbiye hille inde qeejjechino doono Gerremo Gabri ubbe kittinne gibene dabbechinaoch waama shaggitote boogallaame qaate wochon beshitone. Qiyon shakkito dubbiye taate dane mooshe koore kexone, Habtaam Wolde Sillaas giddiyemmone. Ubba Toppiyoch beeti gibene dabbechinao, eboommono dubbiye ubbe maccoch waama diggoona guttumaara shimitte maarenati masqale baaroch diggoona iwona shaggitote iti Addi dubbiye inde qeejjecho doono Gerremo Gabri. Masqale baaroon ceechoon kichoye besheta ikkittinoon shunittinoona mana manittinoch ooge boochoone getona. Aduri masqale baaro wodde shaahe daachoon Toppiyoch bi koberiti gooro tuno baaroon baari heytone. Ebi baaroon dubbiye daqqoona tunaba showe daqqoona kiinoon quye bi hammemoch ubbe kuton kubbi shuno qaawi heytone dubbiye inde qeejjechino. Natinatona kittinne dabbechinaona qeejikattona oogebe waati masqale baaro agete daqqoona Yuniskoch shafiyaane qaaphenao daggoch bi koberiyo archetone iti dubbiye inde qeejjechino nuggusho Yeeri bi bushiishoon bi shoodon shunoon bekkiiti gooroone itone. Ebino showe gaannoona kiino tuneti masqale baaroon showe daqqoona baarebe yageemmona Yuniskoch shafiyaane qaaphe daggoch bi kobereemmoch taato dega dabbe bi geddi be womo galletimmone getona shiijjero ebi kiinoichi qonjo immi gawaato qaawi heytone. Masqale baaroon noogimmona Yesus Kiristoos ashi bushoch biichi beeti shunoon shoodon bi bekki beeti gooro shitatinao boono shune beeti gooro masqale toommoch tunoon moch gedaanoon bi xukkoon haddaanoon bi toommoch ebi xuwoon gawaatitinaoon ariyaanenawone echebe getona bi dojjiti gooroone itone. Ebin biritin inde qeejjechino no macco ammo noona shuutiyaanoon eboommon biinna shuutaton Yeerich echebe getona ame mooshoonona moch gedaanoon Yeerich echebe getona baaro qaawi heytone dubbiye inde qeejjechino. Baaro bi daqqoona goge gaannoon yechito tunetoch dubbiye macco biinna biinna degiyo irteton echona shoodiyona baaro qaawi heytone. Ciirocheno masqale baaro no showoch diggeecho, shuneecho, ikkittineecho tunebe i booqaato shakkiti. Addi dubbiye inde qeejjechino macco andi gooroch bekkebe waati uumiyoch gogoona benuggusho Yeerin qolloona gaamine shuuraaro gedo qaawi heytone. Waama diggoona shaggitote shaggetone itone dubbiye inde qeejjechino. Federaale Macce Kere Mikkire Kexo ubbe kittinne gibene dabbechinaon waama mashqare baaroch diggoona shaggitote immi wochoon beshite. Mikkire Kexo bi wochoona mashqare baaro bi baallafo tuneti waage baaroche kotti showe daqqoona qeeci hinnoona baare beeto tunoono biriite. Tophiye Broadcasting Corporationoche danetaanoch Beeteliyem Mimmiri. Macce Kere Mikkire Kexo kittinne gibene dabbechinaona baare beet mashqaro barbare showenaoch gibenoona maccechi ikkittinoon quyoona eboommono kitaamte qoco yiiphoona gibenoon xephiyona bi oogeemmo tuno malletete. Ebi baaro Tophiye iibaare taate doyo sayinsona qoce kocona woye Yuniskoch bi koberiit shafiyaani qaaphenaoche ikkone gettete. Kittinne gibene dabbechinaona baare beet mashqare baaro bi oogeemmona gibenoon xephit gaacoye besheta meeti iibaareyona ikkonomi gaacecho tuno malletete. Kittinne gibene dabbechinaona baare beet mashqare baaro showaashenaochi iibaare yeshoon kuphiyo showen turiste shago tuniyona turizime gatton diciyona uumiyoch bi kaachi beet heeno oogeto tuno gettete. Ebi baaro gibene shafroon quyona shiijjeroche shiijjeroch beshebe meeti natinaoch oogebe bi yago gettete. Waage baaroona kittinne gibene dabbechinaona baare beet mashqare baaro barbare kitaamtenaoch bi oogeemmona degiyona ikkittinoon quyetinnoona bi oogeemmoch ubbiyona daqqi daqqoona bi qoode heenoon kecheemmoch Iffediri Macce Kere Mikkire Kexo wochoon beshite. Oogetona shuchetino ade dabbechinaota naachichino qannaye taanena odan bayto dabbitinaon shaayete aanenaon giddi abettochna tokka yaagitota Saamel Qocittaane. Echino ade qannayena odabbiyemminaon gallaame gooro tunaba gallaame baaro tunaba.